އެ ފާފަޔަކަށް ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ނައްސުން ﷲ އާއި އެކަލާނގެ ރަސޫލާގެ ހަނގުރާމަ އިޢުލާން ކުރެވިފާ މިވަނީ އެންމެ ފާފަޔަކަށް. ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީ ކުރާފަނީ، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. އޭ އީމާންވެއްޖެ މީސްތަކުންނޭ، ތިޔަބައިމީހުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ތަޤްވާވެރިވާށޭ. އަދި ރިބާގެ ގޮތުގަ އިތުރަށް މި ލިބޭ ބައި އެކި އެކައްޗަށް ދޫކޮށްލާށޭ. وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. އެއީ ތިޔަބައިމީހުންނަކީ މުއުމިނުން ކަމުގަ ވާނަމައޭ، ރިބާގެ ގޮތުގަ އިތުރަށް ލިބޭ ބައި އެކި އެކައްޗަށް ދޫކޮށްލަން މި ޖެހެނީ. އެހެން އެކަން ނުކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ ދެން ކިހިނެއްތޯ މި ވަނީ؟ فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. އެކަން އެގޮތަށް ނުކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ، ﷲ އާއި އެކަލާނގެ ރަސޫލާ ތިޔަބައިމީހުންނާ އިދިކޮޅަށް ހަނގުރާމަ އިޢުލާން ކުރާކަން ދެކި ދަންނާށޭ. އާދެ، ވަރަށް ނުރައްކާތެރިކަމެއް، ނުރައްކާތެރިކަން ބޮޑުވެގެންވާ ފާފަތަކުގެ ތެރެއިން ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ އެންމެ ނުރައްކާތެރި މީހާ ހަލާކުކޮށްލަނިވި ހަތް ފާފައިގެ ވާހަކަ ބަޔާންކޮށްދެއްވާފާ ޙަދީޘްގަވެސް، اجتنبوا السبع الموبقات، ހަލާކުކޮށްލަނިވި ހަތް ފާފައިން ތިޔަބައިމީހުން ދުރުހެލިވާށޭ ޙަދީޘް ކުރުމަށްފަހުގަ އެ ހަތް ފާފައިގެ ތެރެއިން ވެސް ބަޔާންކުރާފަނީ، وأكل الربا، އަދި ރިބާ ކެއުމޭ. ރިބާ ކެއުމަކީ މީ އޭގެ ތެރެއިން ވެސް އެކަލޭގެފާނު ހިމަނުއްވާފާވާ ފާފައެއް. އަދި ހަމަ އެހެން ޙަދީޘްތަކަށް ބަލާލާފިކަމުގަ ވާނަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެންދާނެ، ރިބާގެ ސަބަބުން ލަޢުނަތް ލެވިގެން މިދަނީ ހަމައެކަނި ރިބާ ކާ މީހާއެއް ނޫން، އަދި ހަމައެކަނި ރިބާ ކާން ދޭ މީހާއެއް އެކަންޏެއް ވެސް ނޫން. ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރާފަނީ، لعن الله آكل الربا ومؤكله وكاتبه وشاهديه. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ރިބާގެ ސަބަބުން ލަޢުނަތް ލެއްވިއޭ، ރިބާ ކާ މީހާޔާ، ރިބާ ކާން ދޭ މީހާޔާ، ރިބާގެ މުޢާމަލާތް ލިޔެދޭ މީހާޔާ، އަދި އެކަމަށް ހެކިވެރިވާ ދެމީހުންނަށް ވެސް. އާދެ، މި އެންމެންނަކީ ރިބާގެ މުޢާމަލާތަށް މަގުފަހިކޮށްދޭ މީހުންނަކީ ވެސް މީ މި ރިބާގެ ނުރައްކާތެރި ފާފައިގެ ލަޢުނަތުގަ ޝާމިލް ކުރައްވާފާވާ ބަޔަކަށް ވާތީ އަޅުގަނޑުމެން ދަނެގަންނަން ޖެހެނީ މި ފާފައިގެ ނުރައްކާތެރިކަން. އަޅުގަނޑުމެން ރިބާ ކެއުމުން ހަމައެކަނި ދުރުހެލިވެގެން ނިމޭކަށް ނެތްކަން، އަޅުގަނޑުމެން ރިބާ ކާން ދިނުމުން ވެސް، ރިބާގެ ލޯނެއް ނެގުމުން ވެސް، އަދި އެ ރިބާގެ އެފަދަ ލޯނަކަށް މަގުފަހިކޮށްދިނުމުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދުރުހެލިވާން ޖެހޭކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޙަދީޘުން ވަރަށް ސާފުކޮށް އެބަ އެނގިގެންދޭ. ނުވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ލަޢުނަތް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޙައްޤުވެގެން ދާކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެންދަނީ. އަދި ދުޢާއަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ރިބާގެ މި ނުރައްކާތެރި ފާފައިން ދުރުހެލިވާ ބައެއް ކަމުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލެއްވުން.